Artini tabe ma here. Isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu. Tawang kalu, artini kan untuk padi, untuk para, untuk padi, untuk liut. Artini gugudan bencana, artini ukon upul uyang, artini uang hewan, artini gat haram hena, artini napan ada, artini here, artini gohot, artini sasar ranu, tapak ranu, artini hot, lawit, artini sangka makin uro, malah artini makin lawit. Here, isa, rueh, telu, epat, dime, enem, walu. Tawang kalu, artini walu, suei, puluh, puluh bisa, puluh jaya, puluh katuh, manyeluruh, takam katuh, surungan, hina, guna pan artini tau, takam artini tau, tuntung tulus, umpus, pandang, artini ulah ngalah gawi dia keraja. Terima kasih. Dan kami mohon izin kepada Bapak Kepala Kejaksaan Tinggi untuk memotong terakhir, Bapak. Sampai potong. Iya.